إمناين عزانين، يحيى تكريتيات نوريد ديدون باش أنطفور ودم ويسين ن المقار الحسنية أكادير، تربوت ن الرجاء الدار البيضاء. تيفوت أرغيلاد ح ودم أمزوارو تكا كرات القدام سنات الفايت ن الحسنية أكادير، كيس نا فوق المقور. أرغيلاد لكمناح د النتيجة، تنين ماس د 23500 أي بين د نفولد، مش وكرن غيلي نا، يعني نا أصل قرب من 30000، أشكو لانت الدعوات، les invitations. غادي سنتا ودم ويسين ن المقار الحسنية أكادير د الرجاء الدار البيضاء، ن سي فضلاوي، كيس ناح ومزوارو باش توكان 20000 لان غير دار تيني مسكر اللي ولا ولمو ن أدرار أكادير. مازال 23500 أي بين دان فولد، باش وكرا غادي تبارك الله. غايان إلا إلان السي العلالي، أبدا تيسين ويد إمورا نغد إمناين يتفورن إ ومغابال، ويد إمناين أور كولوتن دات تخلصن تانفولت نسن، يتخلص 25500 نغد 23500. 23500، نزرا ن ويد تقريبا تلا وكار ن 30000 ن إمناين يلمون غيد غ أسايس ن ودرار ن وكادير، ناين زرا يان ومغابال يفولكين، ي تفوكلا يفولكين، ي تفوكلا تمقرانت، ي تمغرا تمقرانت ي البطولة تانامورت، غايد يسفرح كيكان. سنات تروبا يلعبن تاكورت يفولكين، الرجاء البيضاوي سين، الحسنية أكادير كرات تمسويتين، إكان ووال أمقران يفولكين، يسغيمان الكاس ن ومضال ن تروبا نضاضانت. ديما حاضر نصان، إذن دانتيني ن ويد غايد يسفرح كيكان ي البطولة تانامورت ن تمازيرت نغ، غيلان نسن تسويق البطولة، داني الطوت كولو أمضال. دانتيني أيوز إ تربوت ن الحسنية وكادير، أيوز إ إمناين ن وكادير، أيوز إ تربوت ن الرجاء البيضاوي، ناين زرا يان ومغابال أمقران، باش يمشي نتسن السي العلالي، ودم ويسين أبدا دي تيلي، يمشي دانتيني، دي تكا ودم ن إسلغماين، دان نزار ما را يسكر. بيبي أما بيدي. أضو، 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 شرود، شرود ن ومورار حافظي. إذن أضو، ربما ترميت إ الفايت ن الرجاء، مش أضو أر يتيني ونفكور ن تاما صديق، أر يتيني العريسي أمين. إذن نزرا غ الحال أضو يبين، يعني أضو، شرود يبين ن ومورار الحافظي، حافظي اللي زيد قلتي صلاح الدين عقال السنة بالسويد، مش أنفكور أر يتيني ماس كيس يلا أضو نغد الشرود. إذن كيس نا سي فضلاوي ربما المقار ن القمة، أرغيلاد المقار، ودم ويسين يتكا دائما وين يسلغماين، المدربين، راه نزرا عبد الهادي سكيتيوي ما يكفا من التعليمات، يكفا إ إمورار نس، أنزر خوسي روماو مانتا غا رايكفا إ لعايبي باش ربما أد ورين حنا النتيجة. أرغيلاد نتلعب 47 ح ودم ويسين ن المقار، دائما تيفوت الفايت ن الحسنية لقدام ن الرجاء، كرات لقدام ن سنات، كيس نا المقار إيويتيت، كيس نيدا سي فضلاوي أنا المقارات كفايات ولف ن لخبار ياحنا ف تاكورت تانامورت، ف البطولة الوطنية. ترميت إ الفايت ن الرجاء، صلاح الدين عقال سي توفيق إمسا كورت، تاكورت ف أسا مزنا إزيريك، إزيريك، إما يتيني ونفكور، إزيريك الفايت ن الحسنية أكادير، إذن عادل زوراق أر يتيني ماس إزيريك الفايت ن الحسنية أكادير، إزيريك، إذن ينفذ أمورار عادل المرابط. إذن هان نزرا أسوير نغد المستوى يزبين س تروبا يلا، سي فضلاوي، سموست مسويتين ح ودم أمزوارو ن المقار، ما يكان الصالح ن تاكورت تانامورت. غايان إلان، يمشي ننا، تفوكلا، تمغرا تمقرانت، إمناين يحاضرن، إكودين يحاضرن ي ومغابال، تاكورت يفولكين، نزرا ن ويد لا الرجاء البيضاوي ولا الحسنية وكادير زرين يان وزكن أمزوارو يفولكين كيكان، ما كان دانتيني أيوز إ الحسنية وكادير، يصدارن س إمورارن س إماينوتن، إمورارن س إمزان، يخسرن س 11 ن توسديت خسرن سنات د أميا، ما كان صدارن أد أغولن ي ومغابال، أد رنون غيد أد غلبن س كرات تمسويتين منيد سنات، دي تجن، يمشي ننا، إمناين ن الحسنية وكادير، منت يران الحسنية وكادير، وينا تفورن الحسنية وكادير، أد تنين ويد إمال ن الحسنية وكادير، يسول إن شاء الله إمال ن الحسنية وكادير أد يفولكي، س وسوير ناس تظهر الحسنية وكادير ي ومغابال ن غاسا ولا ي ومغابال ناخف نساول، ي ومغابال نا يزرين من غير أمغابال أمزوارو ن البطولة نجراس د الكوكب المراكشي. نزوزد غير نزر الناخب الوطني، لا بادو الزاكي، ولا محمد فاخر، ولا حتى المدربين ن المنتخبات الأولمبية، باش ربما لان غير توك تاني عري من سودوك، كيس نا غادي مقار ن القمة، كتن نزوزد أت غير نزر، مش ربما كتن الظروف، على كل نوريد س ومقار ن غاساد، كيس نا نتلعب توسديت 48، 49، دايما تيفوت الفايت ن الحسنية لقدام الرجاء، لان ربما اللي يدير كيخفيف ن تربوت ن الرجاء ح تيزوورين ن ودم ويسين، مش لان الدفاع ن الحسنية غيلاد، لان يبيد الصغار استحلال، ماشي زود ح ودم أمزوارو. تاكورت دار المهدي وبيلا، دار ليركي، المهدي وبيلا، المهدي وبيلا دار ليركي، ليركي حتى الزوم دار سفيان زكريا، سفيان زكريا، سفيان زكريا دار عمر تاحلوشت، عمر تاحلوشت صدارت دار محمد الطوس، محمد الطوس دار سفيان زكريا، دار إدريسا كوليبالي، إدريسا كوليبالي ما را يسكر، يزري تاكورت محمد الطوس، محمد الطوس، محمد الطوس يزري تاكورت إ فهد الأحمدي، ولكن ربما ما يدير، تيني تلعب الناس النار، يكسب تيني، لان المدافعين، لان المهاجمين عندي نقبان تربوت ن الرجاء، ربما تحاول تصيد الفرص زود ما، على كل تاكورت دار أحطاي ن الحسنية فهد الأحمدي، فهد الأحمدي حاول يزري تاكورت، يتحي تاكورت تسما إزيريك، لان يتياكاس يان ح إمورار ن الحسنية أكادير، ربما ديك شمتوكسو هذا تكفين إيساس، فعلا لان المقار يبدا، سي فضلاوي، ربما نزرا ودم ويسين ن المقار يتياكاس ومورار إسماعيل الحداد. نسن السي العلالي ن ويد ودم أمزوارو تلا تاكورت، يمكن أد نتيني، المعسكر ن الرجاء البيضاوي، الرجاء البيضاوي يخسرن أسا س كرات مسويتين منيد سنات. دان نزر الرجاء البيضاوي تيوسديدين أد تيمزوورا، الرجاء البيضاوي تحاول أد دي تاغول ي ومغابال، أن الرجاء البيضاوي تربوت يكان تامزوارو ي البطولة، ما كان تخسر يان وخسور يشقان دات الدفاع الحسني الجديدي س كرات، يان وخسور ياضن، أسايت تخسر دات الدفاع الحسني الجديدي س كرات مسويتين منيد أميا، ما كان الرجاء البيضاوي أبدا دات غيما سك تروبا تيمقرانين، أتصدار الرجاء البيضاوي، يعني زي تروبا نا ديت مزاغن أبدا ف البطولة ن تمازيرت نغ، ماشان ي ومغابال ن واساد ورتا نزري ودم ويسين أم ومزوارو، لان نزرا كرات مسويتين إ الحسنية، سنات إ الرجاء البيضاوي، غيلاد نداني المبادرة دي تشكيلت نا يلان ن تربوت ن الرجاء البيضاوي، ماشان عبد الهادي سكيتيوي يرا يسكر الخطة يان ما يسكر، يسكر التمشيط، مثل التمشيط الدفاعي، كولو إمورار لا إزيريك ن إمستانن، المدافعين، ولا إزيريك ن إمسغلاين أد مونن ي الخطة، ميدان تيني التمشيط الدفاعي دي تجن الحسنية وكادير أتقن خف الرجاء البيضاوي، أدور تفرج البيضاوي أن يطاو ترتن فهد الأحمدي. ربما سي فضلاوي كيس تيني دائما، فضلاوي، أر نتيني أحسن طريقة للدفاع يكات الهجوم. ربما خصا تربوت ن الحسنية أكادير يغ ترا تحافظ ف تيفوت، غيلاد أور تري أد تفرط. تاكورت، تاكورت بديع أووك، ترميت الفايت ن الحسنية أكادير، بديع أووك، بديع أووك ما را يسكر لقدام ن محمد أولحاج، بديع أووك را يحاول يراوغ، يقرب معطيك العمليات، بديع أووك يحاول يزري تاكورت، مش تاكورت تفغد س تغمرت، تغمرت الفايت ن الحسنية أكادير، تغمرت تامزوارو ح ودم ويسين ن ومقار. عبد الهادي سكيتيوي غيلاد يعني رانا أور يكيور ح ودم أمزوارو ولا غيلاد، لاكا التعليمات نس إ إمورار، إعريمن، لان الله يحسن العوان، ربما عبد الهادي سكيتيوي تلا فلاس يات المسؤولية يكوتن تامقرانت سودوك د إعريمن أد مزين ن الحسنية أكادير. تاكورت دار إمورار ن الحسنية أكادير، دار عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي، ليركي ما را يسكر، عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي حاول يراوغ، ما را يسكر، يوسي زي، عبد الحفيظ ليركي حاول يراوغ، عبد الحفيظ ليركي يزري تاكورت إ ومورار، ولكن زوارن إمورار ن الرجاء ن الدار البيضاء، تاكورت تشكيد دار ومورار اللي يكان واساغ البركاوي. تاكورت ربما أور تفاغ، تاكورت دار النح المهدي المرابط، إذن المرابط يحيد تاكورت، مش تاكورت إمورار ن الرجاء، دار كوكو، كوكو دار ومورار اللي يكان واساغ حافظي، أنفكور ما يتيني، تيلي وفيسلا أور يلا أضو، مش ربما لنا توري، توري حنان محمد الطوس. ماشان دا ننا ني. تولف. ارسم الدرس. وريلا ايديو، وريلا ايديو. لان محمد ربما رانا اسماعيل كوليبالي تاني بين ايديو ف ماس ن تربوت الحسنية، ماشان رانا تاكورت ن اسماعيل، ليس موتيس، ور تشكل تاكورت الخطورة ف ماس ن انحضاي ن الحسنية فهد الأحمدي. تاكورت دار يمورارن ن الحسنية، دار ليركي، ليركي، ليركي س دارات دار أوبيلا، أوبيلا دار المرابط، أوبيلا، المرابط يراوغ، المرابط يراوغ، المرابط يراوغ غير في كورميتيني. ربما يكتل المدرب كوريش الأفضلية، تكمل المحاولة على التلميذ في الحسنية. لان تاكورت تلا دار يمورارن ن الحسنية ن أكادير. غاينا يلان كادية الامتياز ي يمورارن ن الحسنية ن وكادير، لان تاكورت تلا دارسن. ماشان ننا غيلاد سي العلالي نزرا الحسنية ن وكادير، نزرا المغامرة س تنيلا ن يمورارن ن الحسنية ن وكادير. سكرن يزدامن ينفاسن، الهجومات خفيفة مرتدة. س تنيلا ن يمورارن ن الحسنية ن وكادير. ماشان الرجاء البيضاوي يستدعي لين الدفاع. غايادي غاياد د ياوين تورميت ي الحسنية ن وكادير، نغد د ياوي تيمسويت ياضني ي الحسنية ن وكادير. ترا الرجاء البيضاوي ما ترا تفغ س الهجوم، اتفغ د تاوي تيمسويت ن ومسعناق، لان ار غيلاد الرجاء البيضاوي تخسر، الرجاء البيضاوي ور تخس اتاغول س الدار البيضاء بلا ودامية. قالت الحال كسنا تربوت ن الرجاء ن الدار البيضاء ربما راسول تسكوس غ تمدينت ن أكادير، لان ار غيلاد ربما يونان اللي داخل لينا تيم باش تربوت ن الرجاء را تلعب انموقار ن الجامعة اللي كان قدام خريبكة غ واماس ن مدينة أكادير. تورميت ي الفايت ن الرجاء، تاكورت تتحمس، محمد الطوس، تسلم مباشرة نكر يفاسن ن فهد الأحمدي. تورميت جدا ي تربوت ن الرجاء ماشان التوفيق نغد الزهر ور يلا دار ومورار ليس موتيس. نزرا نويد تورميتين دروسنت غيلاد غ ودم امزوارو، واخا تلعب تقريبا 8 ن توسديدين. ماشان نزرا نويد تربوت ن الرجاء البيضاوي ترا اد تاوي تيمسويت ن ومسعناق، تلا المغامرة شوية س تنيلا ن الرجاء البيضاوي، ماشان الحسنية ن وكادير نزرا يمورارن، الانتشار يفولكين س تنيلا ن يمورارن ن الحسنية ن وكادير، كولوتن ار تمون، ار تاب يكون الرجاء البيضاوي تاكورت ار تاغولن كولوتن ار كان ينزل نقدر تدافعن تيكلت ياضن. بديع، تاكورت، بديع. جول! سويدي. غاينا يلان ا سي العلالي يد الرجاء البيضاوي تفغ س الهجوم، نغد س يزير ن ومسغلاي، ماشان ننا غيد تيلي تنتام نغد مفاجأة س تنيلا ن الحسنية ن وكادير. المغامرة ن الرجاء البيضاوي تيوي تيمسويت تيس ربعة ي الحسنية ن وكادير. إيجان السيناريو، السيناريو كولو يفولكي ا سي العلالي ي عبد الهادي السكتيوي غ ومغابال ن غاساد، امغابال يمشي لنا امغابال مقورن. غيلاد راه يشقا الحال شيكان ف تربوت ن الرجاء البيضاوي، ننا الرجاء البيضاوي ور دير سود من ناس بيسن الرجاء البيضاوي، الرجاء البيضاوي تزمن فلاس خمسة ن تمسويتين غ خمسة ن يمغابالن. اساد أربعة ن تمسويتين غ يان ومغابال، غاينا دا ديتجا ي خوسي روماو واخا يرنا غ ومغابال امزوارو ن تسولت تيس خمسة س سين منيد اميا أولمبيك أسفي، ماشان نزرا نويد الرجاء البيضاوي غ ومغابال ن غاسا ور يد الرجاء البيضاوي نسن، ماشان دا نتيني ايوز تيكلت ياضن. ي يمورارن ن الحسنية ن وكادير، يمورارن يعرمن د ودود ن الحسنية ن وكادير، ما يعجبو هذو كي كان يضرب، تمم الحسنية تيمسويت تيس ربعة. إذن اسنفل امزوارو ن تربوت ن الرجاء ن الدار البيضاء، يفاغ عبد الإله الحافيظي، يكشم امبوسي سيلفير. امبوسي سيلفير ربما يس را يكفا تيفوت، يس را يكفا، يعني، ربما نزرا اسنفل اد يقاوي الهجوم دار خوسي روماو، ماشان را نزر مانيك اس را ديتعامل وسلغماي ن تربوت ن حسنية أكادير عبد الهادي السكتيوي. تاكورت تفاغ تاما ن يزير ي الفايت ن الرجاء، الضرب لهم بوسي، تاكورت تامزواروت، يتوفق. تاكورت تاما ن يزير ي الفايت ن الرجاء، تاكورت دار يمورارن ن الرجاء، دار جبيرة، جبيرة، جبيرة راك معطاك العملية، جبيرة ولكن ديس كوليبالي. ربما تاكورت دائما دار يمورارن ن الحسنية ن أكادير، ليركي، تاكورت تاما ن يزير. إذن ربما رانا انموقار يبادل ا سي فضلاوي غ واماس ن توسديدين اد، نزرا التركيز خفيف ن تربوت ن الرجاء، نزرا الهجومات المضادة ن تربوت ن الحسنية ن أكادير تشكل الخطورة ف ماس ن الحارس المرمى ن تربوت ن الرجاء. تاكورت دار اسماعيل كوليبالي، س وغيو دار البركاوي، البركاوي ور يتوفق اد يامز تاكورت، تسلم مباشرة دار اسماعيل بالمعلم، اسماعيل بالمعلم. إذن اسماعيل بالمعلم دار ومورار سعد فتاح، سعد فتاح دوز الزوم. الدقيقة 57، دائما تيفوت ي الفايت ن الرجاء، كوز لقدام ن سنات، يس را تتوفق الرجاء ن الدار البيضاء اد يدو الريح ن ونموقار، را تتوفق الحسنية ن أكادير اد تاوي كراط تنقاط لقدام ن تربوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. تاكورت دائما دار يمورارن ن تربوت ن الرجاء، فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي دار كوكو، كوكو ما رايسكر كوكو، كوكو قدام اسماعيل حداد، س دارات دار سعد فتاح، سعد فتاح دار صلاح الدين عقال، ولكن تاكورت نكر يفاسن ن انحضاي فهد الأحمدي، يعني تاكورت ربما را تشكل الخطورة ف ماس ن انحضاي، ماشان رانا يبيد س لحلال. نزرا فهد الأحمدي غاساد يسيير امغابال مقورن، سنات تاكورين يسوفغ غ وزين امزوارو ولا تاكورت تايوم منيد ومورار صلاح الدين عقال. ماشان ننا الحسنية ن وكادير يغ تفاغ تغلب غ ومغابال اد الحسنية ن وكادير، را نزر الحسنية ن وكادير غ ومغابال ياضن، الحسنية ن وكادير رانا يظهر س وسوير يفولكين غ يمغابالن د يوشكان. خصوصا يمشي لنا يغ تفاغ تغلب س ربعة منيد سين الرجاء البيضاوي، نزرا تافوت تامقرانت، تمشي لنا تامقرانت، تامقرانت. اسماعيل حداد، اسماعيل حداد، اسماعيل حداد ما رايسكر، ولكن في كورميتيني وقلت مكري، يعني رانا نتلو واحد استعراض يا سي فضلاوي غ واماس ن ونموقار ن غاسا. نزرا يان وسكين يفولكين داغ ا سي العلالي، نويد الحسنية ن وكادير واخا تغلب غ وزين امزوارو س كراط تمسويتين منيد سنات، تزايد تيمسويت تيس ربعة غ توسديدت تيس 39 نغد تيس 59 نغد تيس 53، 54، توسديدت تيس 54، زايد البركاوي. البركاوي، ماشان نزرا نويد واخا يمشي لنا الحسنية ن وكادير ور تاغول س دارات، ور تاغول اتلعب الدفاع، نزرا نويد دا تاغول يغ تيلي تاكورت دار الرجاء البيضاوي، ماشان يغ تومز تاكورت الحسنية ن وكادير نزرا دا تانا، يمشي لنا، ازدام نفاس نغد هجومات مرتدة سريعة س تنيلا ن الحسنية ن وكادير د ييوين تيمسويت تيس ربعة ي الحسنية ن وكادير. إذن تاكورت تبيد، لحلات تينوز نزرين ي الفايت ن الحسنية ن أكادير غ التدخل ن ينحمس، المهاجمين ن تربوت ن الرجاء لقدام ن ومورار عمر تحلوشت. إذن انموقار يبيد، ربما را يمتفر انموقار حاليا، إذن عمر تحلوشت، را يمتفر انموقار. تتي الغلال تلعب توسديدت 59، دائما تيفوت ي الفايت ن الحسنية لقدام ن الرجاء، كوست. أقدام ن 2، ربما را نستغرس الاداس النتيجة غيلاد إي الفايت الحسنية ن أكادير قدام ن الرجاء ن الدار البيضاء. الرجاء ربما رانا تجربة، يزيل الإمكانيات، الموارد المالية، باش رانا يعرمنا إيمان، تارابوت الحسنية ن أكادير توفق أد غيلاد أد ربحن، يعني الطموح، التجربة ن إيمورارن ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. تاكورت دار إيمورارن ن الرجاء، محمد أولحاج. محمد أولحاج بلا شك را يسي تاكورت إي جبيرة، محمد أولحاج يوسي زي، محمد أولحاج دار إسماعيل بلمعلم، إسماعيل بلمعلم دار الهاشمي، زكريا الهاشمي، زكريا الهاشمي، تاكورت تفغ دار كوكو، كوكو يزري تاكورت إي أومورار ليس مويتيس، ليس مويتيس يحاول يراوغ. ماشا ور يتوفق يراوغ، تاكورت ربما تستوي إي إيمورارن ن ترابوت الحسنية ن أكادير. أنفكور أر يتيني ماس تاكورت تفغ س إيزيرك إي الفايت ن الرجاء ن الدار البيضاء. أسلغ اللي كود يومز، خوسي روماو. ربما سيرفيس في ضوير، لكن تاموكريست، لأن نزرا أنفكور ويس كوز أر يقرا إي أونفكور ن توزومت عادل زوراق، ربما را ييلي اعتراض تقني، زعما د تاموكريست، لأن نزرا مندوب، الكاتب العام ن ترابوت الحسنية ن أكادير. د أونفكور ويس كوز جمعان د أونفكور عادل زوراق. رقاص ن أومغابال اللي تاع عبد القادر هدان. هدان، سي مدينة ن مراكش. سي مراكش. إذن ما يتيني أونفكور ن توزومت، نزرا روماو، تاد ربما الطلب تاد، رضوان حجري، أمعاون ن خوسي روماو، أسلغماي ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. المقاربين، ما يتيني. إذن راه ربما اعتراض تقني. أنفلوس، لأن أنفلوس نسن. إسماعيل بلمعلم، إسماعيل بلمعلم، عبد الحفيظ ليركي. إذن را ييلي الاعتراض التقني، تارابوت الحسنية بلا شك تا را يطلب الاعتراض التقني. راه الكاتب العام، الأستاذ عيد علال، تاد عبد الحفيظ ليركي، عبد العزيز السكتيوي. إذن را ييلي الاعتراض التقني، ف ميت الله أعلم. على كل، نمتفر أمغابال، كان 20 دقيقة 60. دايما تيفودي إي الفايت ن الحسنية قدام ن الرجاء، 4 قدام ن 2. خوسي روماو أر يتيني ربما ما يوقعن، ما يجران، أر يتيني ور يسين، خوسي ور يسين روماو ما يجران. لأن غيلاد يقعد حال كاين. ولا كنا، السي العلالي، ور نفهم ما يجران، لأن الاعتراض التقني دا يتيلي، دا يتيلي الخطأ، يقعد حال، الخطأ نغد أزنزري مقرن سي تني ن الحكم، نغد أنفري ن توزومت، نغد إينفرين إيماراين. ربما ما يدرا يكا حماس د إغاراسن اللي، ربما الاحتيالية اللي سكارن بعض الفرق باش أد تمتصن الحماس. الحماس، سبدن أمغابال ف الحسنية، سبدن أمغابال، سبدن المقارنة ف الحسنية ن أكادير، أد د تاغول إي أومغابال، داغ تشاش الحسنية ن أكادير دارس أودم إيفولكين، أودم إيزيلن غ أومغابال ن غاساد، دي تجل الحسنية، نين الحسنية ن أكادير إغ تفغ، ماشا نتا تغلب غ أومغابال، الحسنية ن أكادير أر تيني أوال نس غ أومغابال اللي د يوشكان. يقعد حال صدق أنه 9 ساعات تمزيزيل تارابوت الجيش ن تكلديت ح أماس ن ديك الرباط بلا أكدود، لأن نسن العقوبة اللي ن ف ترابوت الجيش ن تكلديت. ربعا ن إزماز، العقوبات يتوكان، إزماز يتوكان إي ترابوت ن الجيش ن تكلديت، ربعا ن إمغابالن بلا أكدود، ملعب الفتح، دارت إينزوم، دارت المجريات، ما يجران غ أومغابال نكر الدفاع الحسني الجديدي. الدفاع الحسني الجديدي، الجيش، الجيش ن تكلديت إيغرم ن الرباط، انت تسوتر سي منايس، متني تفونتي ربا، أو تعاود الأمور متينا، لأن يدغ دا يتجل الفيفا ولا نتات تكشم غير في الخط، نتات دارس تيمي تقرير ما يجران غ أومغابال الدفاع الحسني الجديدي د ترابوت الجيش ن تكلديت. لأن تلا الظاهرة ن الشغب ح أماس ن الملاعب، ولكن غير الآن الحمد لله غاساد نزرا ماس د تافوكلا إيمقورن، تافوكلا إيحلان، سودوك لأن الفيفا، نسن، أيور ديك قدام، أيور دوجانبير، ربما را ييلي مونديال يتو ح أماس ن الرباط، كاس ن أوماضال ن تروبا، إيغرم ن مراكش د إيغرم ن الدار البيضاء. ماشان تافوكلا تامقرانت، الفيفا لازم أتينين ود تافوكلا ن غاساد، تافوكلا تامقرانت يتم غ أومغابال الحسنية ن أكادير د الرجاء البيضاوي، إذن نناي تاكورت، نناي نزرا تيمسويتين، نزرا إيكدودن، نزرا يا الموي، نزرا اللقطات الرياضية، اللقطات الرياضية، نزرا كولو ما يفولكين غ إمغابالن ن تاكورت ن أوضار. نعم، لي سمويتيس، ولكن نزرا الارتماء يحلان في جيجنا فهد الأحمدي، أحطين تربوت حسنية ن أكادير، تاكورت دار إمورار الحسنية ن أكادير. باش توفق ربما نزرا عبد الحفيظ ليركي، إشقا أ يكمل المقال، لأن نزرا تاع ريسبيدير سي وضار، على كل. عبد الحفيظ ليركي، ركز سكور جول تاكورت. جول! حطي، ربما رانا حطي تربوت الرجاء، حطي ربما يبيد كوكي من على قدام المهاجم تربوت الحسنية أكادير، فهم تاكورت دايما دار إيمورار الحسنية أكادير، دار إسماعيل، دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا دار عمر تحلوشت، عمر تحلوشت دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا مريسكر، دار تحلوشت، تحلوشت، تحلوشت ربما يحاول يزري تاكورت إسماعيل الحداد، ولكن الدفاع ن تربوت ن الرجاء جبيرة. إذا تاكورت تمسنا إزير الفايت الحسنية أكادير. الدقيقة 64، دايما تيفوت الفايت الحسنية قدام ن الرجاء، 4 قدام ن 2. إذا تاكورت دار إمورار الحسنية أكادير، تاكورت ميتيني نفكور، ميتيني نفكور، 5 متر و50 الفايت ن الرجاء الدار البيضاء. نزرا تاكورت اللي ركيت كدي تاوي تمسويت تيس خمسة الحسنية أكادير. مشان كتشوم يكشم خالد العسكري، يكشم يان وكتشوم يفولكين، تجان تاكورت تاغول سماس، سمبس نولو ما كاين. نزرا سي العلالي نويد الحسنية أوكادير، وخاطر الناس ربعة، سكوست تمسويتين منيد سنات، نزرا نويد الحسنية أوكادير، نزرا تي كنت، نزرا عمر تحلوشت كان انا بزاف تظلمت يا مو يا تورميت نغد المحاولات نغد تمقروت الحسنية ن أكادير، هذه تجنويد الحسنية أوكادير، هذه ورتاغول زرت باش نخطه ارغلات تيلي نعبد هذه سكيتيوي غيلات توفق شي كان في خوسي روماو. سكيتيوي في خوسي روماو وريفهم ما وريسين ما يجرون ذات والناس. على كل، ربما مقار الخسران ارغيلا ن تربوت ن الرجاء ن الدار البيضاء تبغا ما صغا تيروبا ايزيل، تيروبا اللي تشرف تاكورت ن تمورت، الرجاء ن الدار البيضاء السنة بدو اللي سنة وكار سنة يدوالف انت حاضرنا ما تيني ونفكور تيني ايضيو. ربما يريد حماس ن ايضيو امورار البركاوي. البركاوي يريد سي وكان ساوضيو. نعم، إذا تاكورت دار إيموران ن الرجاء، دار محمد الحاج، محمد الحاج دار سعد فتاح، سعد فتاح، سعد فتاح السي العلالي ورتيزري يومغابال غاسد. سعد فتاح لا قد ومزوارو قد ويسين، سعد فتاح نسن. وريد نتا لان يمون يومغابال، وريد نتا كي جان إيموران الرجاء البيضاء، وريد هرس سود مدس تويسن يدو جان الرجاء البيضاوي. اتخسر دارت دات الحسنية أوكادير س 4 تمسويتين منيد 2. يقعد الحال المقار لي زري إمالاس لي زرين بلا غواد. الحسنية شباب خنيفرة افراس 4 قدام سادي الفايت الحسنية، المقار ناصر الغلال. تفرسوا غرس تبادل ن تمازيغت. توفق الغلال نزرا الحسنية توفق 4 لقدام ن 2 بلا شك كسنا. المقر حلال المقر اللي وين ضد نزوز السوق زنزر تيم سودي سوي الرجاء سوي تربوت الحسنية قاعد تاكورت دار لي سمويدين. دار فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي باش نبوسي الا حماس ن ايضيو. نغير نصدر اني ن سي العلالي نويد المون اسايس ن أكادير نغد اسايس ادرار ن أكادير. تيان كلو ماينو تيان كلو اسايس تزمم كيان تمسويتين. ستة ن تمسويتين يومغابال شباب خنيفرة د حسنية ن أكادير، ربعة. أربعة تمسويتين الحسنية، سنات ي شباب خنيفرة. يومغابال غاسد، سين إمغابالن مستفارن، ستة ن تورميتين، ستة ن تمسويتين، 12 ن تمسويت. غاية د يات نتيجة غديت يفولكين، غديت يفوت يفولكين الحسنية ن أكادير ولا يمنى الحسنية ن أكادير ولا كل يمنى يتفرن إمغابال. ف وبريد ن التلفزيون، خصوص ف وبريد ن التلفزيون تمازيغت. تبادل تمازيغت تيقعد الحال تاكورت حماس نيزيرك، يزيرك الفايت الحسنية ن أكادير، يزيرك اللي ينفذ أمورار المرابط، المرابط مريسكر، المرابط ربما مريسكر تاكورت تيبدي عوك، المرابط يوم ستيزي يحاول ستيزي البركاوي، البركاوي تاكورت تشكي دار أمورار ليركي، ليركي دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا دار سفيان زكريا، سفيان زكريا يزري تاكورت إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد، انفكور متيني يسيس بلينا تاكورت تشوفوس. فإذا تيتي نو زري الفايت ن الرجاء الدار البيضاء، تزدد تيس 67، تاكورت دار أمورار اللي كان فيفيان مابيدي، إصدارات دار كوكو، كوكو يزري تاكورت سعد فتاح لصلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال، ولكن تاكورت تيزورتيس أمورار فهد الأحمدي. صلاح الدين عقال ربما اللي سنجتي بقى يزن إذا سنان ماش غاسد ربما لنا إزد أور يتوفق، خلاص أنت ساعتي كريسيات تاكورت صلاح الدين عقال، يعني ربما لنا توربيتي حنا للرجاء، ولكن صلاح الدين عقال غاسد ربما زور تاكورت يموت الشبيه نزر ننمد أمورار نغد نفرق، يعني أسلغماي ن الرجاء البيضاوي. خوسي روماو كود يوشكا س دار تربوت ن الرجاء البيضاوي. إن أنزووم ن الرجاء البيضاوي، لأن اللياقة البدنية تنقص دار إيمورار ن الرجاء البيضاوي. لأن غاية د يان ونزووم، ماشي وين الرجاء البيضاوي، يا أنزووم ماشي يان تربيت تمازيرت نا، لأن يسني مورار دي زايدن شي شوية، السي العلالي، صحان شي شوية. نزرا المهدي بن عطية اللي مدس تمازيرت نا ألمانيا. يان ستداريب خاصة، نعم. بيب غورديولا يس تداريب خاصة، ماشي إمورار نغ، نزرا كي جان إمورار تمازيرت نغ زايدن شي الكيلوات، دي تجن الدروس وريا الدور يفولكين يا يكترب بانسي. نعم، إذا انفكور يسيس تكريتيات التدخل ن كوكو لقدام ن عبد الحفيظ ليركي، انفكور ا تيني، تيتي زنزري الفايت الحسنية أكادير، الدقيقة 68. دايما تافوت ميتيني ونفكور، إذا ورتلا تالفول توراقت. إذا روح الرياضية قد حال. إذا إلا الاحتكاك نكر أمورار كوكو د عبد الحفيظ ليركي، ربما تيني المهدي أوبيلا. إذا نفكور متيني، تيتي زنزري الفايت الحسنية أكادير، الدقيقة 68. دايما دا يفوت إ لفايت ن الحسنية قدام الرجاء. الكوست لقدام سنات. يكيس نا ربما غير أسيف الضوير، ترابوت ن الحسنية كا يترين، غاساد ماشي يترين. أور مقار يكا بديع أووك، لأن بديع أووك إسوان سنات تمسويتين. سنات تمسويتين ياضن، نتا يعني يترين المقابلة. دا دي توسديدت س أوغالوف المثالي، تسلسل تيس سديس. نعم، يكا الحال، إذن تاكورت دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا يومزت إزري ما را يسكر. أنفكور ما يتيني، تاكورت دايما دار إمورارن ن الحسنية، عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي، ما را يسكر عبد الحفيظ ليركي، يومزت إزري عبد الحفيظ ليركي. ربما يسكوت المراوغات، يوي يس تاكورت كوكو، كوكو دار سعد فتاح، سعد فتاح دار ليس مويتيس، ليس مويتيس دار سعد فتاح. تاكورت يحاول أست يزري إ زكريا الهاشمي، زكريا الهاشمي، ماشي يزوار سيس، باش كيدار مبوسي، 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 ولكن تاكورت تشكل كا الخطورة ف الحارس فهد الأحمدي، اللي بيد كوكي منعا تاكورت، تيوي ت محمد الطاوس، محمد الطاوس، ولكن الدفاع تاكريزيات ن الحسنية ن أكادير، ربما تورميدي إ لفايت ن الرجاء. صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال، ولكن تاكورت تستدر، محمد الطاوس، محمد الطاوس إحيد تاكورت سمس إزير. إلا الارتباك غ توزومت ن المدافعين ن ترابوت ن الحسنية ن أكادير، ماش إمورارن ن الرجاء ربما را زوج نفس، لأن استغارة صدر ديان تمسويتين ف ترابوت ن الرجاء. نس ن العلالين، غيلاد الدرس تيكلت ياضن. مبوسي، مبوسي، والتابوت. نعم، غ إفاسن ن أنحضاي فهد الأحمدي. فهد الأحمدي تيكلت ياضن. إذن إلا يدرك خفيف ن الرجاء، الهاشمي، الهاشمي يلي تاكورت غ مربع العمليات. مباشرة س أوكايو دار ليس مويتيس، ولكن كر إفاسن ن أنحضاي ن ترابوت ن الحسنية ن أكادير فهد الأحمدي. الهاشمي. إذن تاكورت يوت ت، ربما نا يكا ت الحال أمورار ليس مويتيس زغ تمازيرت ن الكونغو. أر نزرا تامو كريست إسكر محمد الطاوس، ماش أور يتوفق. مبوسي أنيس سودا مسويت. وقت الزيادة تاكورت تسودا مباشرة دار صلاح الدين عقال. نزرا أمورار ن الرجاء البيضاوي، أمورار ن الرجاء البيضاوي يضر. الحافيظي، يمكن الحافيظي أيضرن. نضوه. ربما أمورار اللي كان إمني الغاشي، إمني الغاشي ن الحسنية ن أكادير إمازيغن. نعم. إذن أمورار الهاشمي زكريا ماشي ينكر يكمل المقابلة. إذن خوسي روماو، هاتنت تعليمات الطاقم الإداري ن ترابوت ن الرجاء، را ييلي أسنفل. را يكشم السليماني. ربما را كشمن سين إمورارن س يات تكلت، سين إسنفال س يات تكلت. رشيد السليماني، ربما را ييلي أمورار عبد الكبير الوادي. إذن عبد الكبير الوادي يكا يان أمازاغ، يان أمورار نزيق ن مسغلاي. إذن را يكشم السليماني، را يكشم السليماني، را يفغ زكريا الهاشمي. تاكورت دار فيفيان مابيدي، ولكن تاكورت تسوري ت إد الدفاع ن ترابوت ن الحسنية ن أكادير، تغاما تاكورت دايما دار كوكو، كوكو، ولكن إدريسا كوليبالي إحيد تاكورت، تاكورت تكسر ميدي إ لفايت ن الحسنية. دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا يومزت إزري، يومز تاكورت، ما يتيني أنفكور، أنفكور را ييني أزنزري، نعدا تيني أزنزري إ لفايت ن الرجاء. غيلاد يلا الضغط، يان الدرس يتني لان ترابوت ن الرجاء البيضاوي ف إمزالن نغد المدافعين ن الحسنية ن أكادير. نيوي د غيلاد نكشم توسديدت تيس 72، 18 ن توسديدت مليد الحسنية ن أكادير أ تفق س كراط تمسويتين، كراط توستيتين، يوم غابة لا دي تجن الحسنية ن أكادير أتموتي س أوموالا. أ تيسي ترابوت تقريبا را د ييلي غ تيس 6 نغ تيس 5 غ أوموالا ن البطولة. إذن تاكورت دار سعد فتاح، س دار كوكو غ توزومت، ما را يسكر، يحاول أ يراوغ، ولا إمورارن ن الحسنية ن أكادير، البركاوي، البركاوي ماش يسكوت البركاوي المراوغات. إموت شي شوية، لأن كا بديع أووك يزرا ت، كاد أس يازن تاكورت إ بديع أووك تنيلا تازلماط. ربما را نا مقار دارس أمزوارو، حسن كوساد، يلعب مقار أمزوارو غ مراكش، ماشي يان توسديدين. ماش مقار، تاكورت دار إمورارن ن الحسنية ن أكادير مباشرة دار فهد الأحمدي، أنفكور إس نسكي فسيدي أزنزري إ لفايت ن عمر تاحلوشت. عمر تاحلوشت، إ لفايت ن الحسنية ن أكادير. إذن أر نزرا صلاح الدين عقال يوت تاكورت، يحاول أست يزري إ ليس مويتيس، ولكن مويتيس يدفع س إفاسن نس، يدفع أمورار ن الحسنية ن أكادير. إذن يكيس نا ربما أر غيلاد دار تلعب توسديدت تيس 73. إذن غامانت سا د مراوت ن توسديدت باش يكمل، والمقابلة ن غاساد ديال التفرس وغاساد تبدو تمازيغت كر الحسنية ن أكادير د ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. تاكورت يوت ت فهد الأحمدي، يسوري ت إد مباشرة إسماعيل بن المعلم. دار إمورارن ن الحسنية ن أكادير، دار سفيان زكريا، سفيان زكريا، أور يتوفق إزوكز تاكورت. مباشرة دار إسماعيل الحداد. س ضارات دار عمر تاحلوشت، عمر تاحلوشت دار سفيان زكريا. سفيان زكريا س ضارات دار فهد الأحمدي. حاولن أد متصن الغضب، نيغ السيطرة، نيغ الحماس ن ترابوت ن إعريمن ن الرجاء ن الدار البيضاء. تاكورت إسوفغ ت خالد العسكري، أنحضاي ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. إذن أسنفل أمزوارو نيغ ويس سين ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضاء. عبد الكريم الوادي اللي غ ترابوت ن الوداد فاس. إذن يسريك فوتي خوسي روماو المقابلة ن أساد. زوز نان سول تمسويتين ياضنين، ربما تامسويت تيس كراط. را نزرا تاكورت مباشرة صلاح الدين عقال غ توزومت إ لفايت ن الرجاء. دار فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي دار الهاشمي. الهاشمي إكا د تازلماط، الهاشمي ما را يسكر. يحاول أ يراوغ، الهاشمي يراوغ، يتوفق يراوغ، الهاشمي، الهاشمي، الهاشمي. تاكورت تسوت غ يان غ إمورارن ن الحسنية ن أكادير، تفغ س تاسنا ن تغمرت. تيتي ن تغمرت بعد تدخل ن أومورار اللي يكان إسماعيل الحداد غ أمزوارو. ماش يراوغ إسماعيل الحداد، يتوفق يراوغ إسماعيل الحداد، عمر تاحلوشت. Itḥi takurt sammas n titi n tɣmirt. Nẓra Ɛbdelkbir Lwadi, ar iseḥtal, ikcem Ɛbdelkbir Lwadi. Rubbama ra iffeɣ, ra nẓer man amurar ra iffeɣ, maci Kuku. Bla ccek Kuku. Idan Kuku iffeɣ, iga-d lḥal Kuku, ikcem ɣ lblast-ns Ɛbdelkrim Lwadi. Titi n tɣmirt i lfayt n Rraja. Tackid takurt mubacaratan. Titi n unefgur, anefgur isenzeg, titi n uzenzri i lfayt Lḥasaniya. I lfayt n umurar Lḥasaniya n Agadir. Idan Kuku iffeɣ, ikcem ɣ lblast-ns Ɛbdelkbir Lwadi. Idan ra tili tanfult tawraɣt bla ccek. Tanfult tawraɣt i Lis Mwitis. Idan tanfult tawraɣt i Lis Mwitis ɣ tusdadt tis 74, ɛeddan ddaqiqa 75 ɣ ulmuqqar n ɣass-ad. Lmuqarib-id Lis Mwitis, tanfult tawraɣt. Ɣ ulmuqqar n ɣass-ad iswan sat msutin. Yamẓ tanfult tawraɣt ḥud mwisin. Tis kraḍt tanfulin i Rraja Lbiḍawi, tanfult n Jbira, tanfult n Mabidi, tanfult n Mwitis. Lḥasaniya n Ugadir, tanfult i Badiɛ Ɛawuk, tanfult i Kolibali. Idan lmuqarib-id, rubbama illa lḥadit ngar Ɛbdelḥafid Lirki d Lis Mwitis d Mbusi. Bla ccek, ɣas lḥi amurar n trabut Lḥasaniya n Agadir s tiklit yaḍn. Idan bla ccek amurar, idan iga-d tadaxxul, iga-d lḥal tadaxxul xacin Lis Mwitis, lguddam lḥakam. Idan amurar Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla, iwrri-n imkinna-nna yaɣul s izirg n umseɣlay nɣd lhujum, ayk tallalt i inmzaɣ nɣd lmudafiɛin Lḥasaniya n Ugadir. Hadi hiya lxuṭṭa imkinna-nna nɣd tillit n Ɛebdhadi Skitiwi. Imkinna-nsen nsiwel f tenciṭ ddifaɛi s itnila, yiwḍ i tizi ifulkin Ɛebdhadi Skitiwi i umɣabala. Rubbama rana Lḥasaniya ur aṭas n lxuruj lli iffeɣ Zumana Kuni, lheddaf nɣd anegmar n trabut Lḥasaniya n Agadir, iɛni illa lbadil, ma rubbama ar issefraḥ. Tiklit yaḍ titi n uzenzri i lfayt Lḥasaniya n Agadir. Iɛni tadaxxulat xacina Jbira, rubbama d-as tanfult tawraɣt. Tamẓ ɣ umzwaru. Idan tadaxxul guddam n yinḥi amurar n Lḥasaniya n Agadir. Idan rubbama ar nẓer agdud n trabut Lḥasaniya d ugdud n Rraja ar ɣilad. Iɛni rḍa s lwaqiɛ, kif s-nna, guddam s lada, s nnatija, ar ɣilad tayafut i lfayt Lḥasaniya n Agadir. Tayafut i Lḥasaniya n Ugadir, 4 n tmeswitin, 4 n tmeswitin mnid 2, ɣayad Lḥasaniya n Ugadir meɛna tɣleb s ṭṭariqa-s, s tillit-ns, s lxuṭṭa-ns, s lindifaɛ n imurarn-ns n Lḥasaniya n Ugadir, s tnḍim illan ngar imurarn n Lḥasaniya n Ugadir, s tillit n usleɣmay Ɛebdhadi Skitiwi, ar ɣilad iɣin ay amsefruy ngar imurarn n Lḥasaniya n Ugadir, iwal kullu imaynutn n trabut n Lḥasaniya n Ugadir. Iɛni rana ur Lḥasaniya, sammas lxuruj, turmidi i lfayt Lḥasaniya, i lfayt n Rraja nniɣ, takurt s ugayyu dar Badiɛ Lwadi, walakin ddifaɛ Lḥasaniya n Agadir ibid deg ugim n ɛani, itḥi takurt, turmidi i lfayt Lḥasaniya, Lberkawi ituffeq yamẓ takurt, izwar sis Ulḥaj. Nna Ulḥaj, tizwiri. Criban Ulḥaj. Nna tizwiri ad yili uzmum dar Lḥasaniya n Ugadir, kud iffeɣ Zumana Kuni. Macan iffeɣ unegmar, ikcem umurar Lberkawi. Berkawi, wlan tanna izmamen tiswit tis rebɛa n Lḥasaniya n Ugadir. Idan Smaɛil Ḥeddad itḥi takurt sammas n izirg, izirg i lfayt n Rraja n Ddar Lbiḍa. Ayad ifulkin iẓer Smaɛil Ḥeddad, iwrri ay inmzaɣ n tnila taẓelmaṭ. Iɛni ar itɛawan, ar itɛawan Ɛumar Taḥelluc. Ar yakka tallalt i Ɛumar Taḥelluc. Taḥelluc iga-d lḥal, idan turmidi i lfayt n Rraja, dar Ɛqal, Ɛqal ma ra isker, ituffeq iraweɣ, Ɛqal ma ittini unefgur, yujja takurt, Ɛqal, Ɛqal guddam-ns Smaɛil Ḥeddad, ma ra isker, Ṣalaḥ Ddin Ɛqal iḥawel iraweɣ, yull takurt, ira takurt i Zakariya Lhacimi, walakin ddifaɛ Lḥasaniya n Agadir isswrri-tt-id i Ṣalaḥ Ddin Ɛqal, Ṣalaḥ Ddin Ɛqal tiklit yaḍ, mubacaratan takurt-ns tɛla barra. Aḥeṭṭay n trabut Lḥasaniya n Agadir, Fahd Laḥmadi. Ddaqiqa 78. 12 n tusdadt, qbel ma ra nẓer ma ra izid unefgur n tuẓẓumt, Ɛadil Zuraq, ar ɣilad rana igelli almuqqar s tɣara s tiḥlalin, almuqqar iga ula qimma, walakin rana anna ḥtta lḥakam ɛawd trubba snat. Ɣayen llan, la Ɛadil Zuraq, ula inefrayen imarag n ssin, anefray amarag Ɛebderreḥman Ṣadiq, ula anefray Lɛrisi Amin. Amin Lɛrisi, kullu gan inna f sen llan amɣabala meqqran, mɣar illa yidder, s-itni llan trubba snat, s-itni llan imurarn n trubba, s-itni llan imannay, Turmidi llan lḥadas ameqqran. Ay, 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 ay. Walakin takurt mubacaratan f-s tikkal, ituffeq as-tt-yamẓ Fahd Laḥmadi takurt n turmidi n Ṣalaḥ Ddin Ɛqal, lli ar ɣilad lhujum n Rraja ar tḥawel ma amken ad d-turri ɣ ulmuqqar, ar s tiklit yaḍ iga-d lḥal idan turmidi i lfayt n Rraja ur gis illa iḍiw. ولكن فهد الأحمدي في ست كري توفق يامز تاكورت. نزرا صلاح الدين عقال لي تموتي س تينيلا تازلماط، س تينيلا تافاسيت، غيلاد س تينيلا تافاسيت، يكاسنت تاكورين يشقان يمورارن الرجاء البيضاوي، ماش ينو سترنا نسير سنت تاكورت، يترتسن وحطاي فهد الأحمدي، يان سي مورار يكان الحسنية أكادير، يسكوسنا كلو نتيان كل مورار قبور، يمون يومغابل نغسل. إذن تاكورت دار ليس مويتيس، دار أمبوسي، أمبوسي لقدام اس محمد طوس، أمبوسي يلد تاكورت، فيفيان مابيدي، ولكن الحارس يتحي تاكورت. تيك الحارس تياتن شكل خطورة ف فهد الأحمدي. تاكورت ن ومورار. نغريفس ن وحطاي ن الحسنية أكادير، فهد الأحمدي. لأنه ور تلكيم تاكورت أمورار ليس مويتيس ن الرجاء البيضاوي. إذن راه سول تيكريت ن تاكورت ن فيفيان مابيدي تشكل خطورة ف مسنا ن وحطاي ن الحسنية أكادير، فهد الأحمدي، يعني خسر موته ولا افتدى التيني، رجع في الأرض، ربما وسما تغرس الجمد، أحطاي ن تربوت ن حسنية أكادير، فهد الأحمدي، أختي بغامان مراوت توسديدين باش أي هي ودم ويسين دون المخار، تاكورت دار ولحاج، ولحاج يراوغ دار سعد فتاح، سعد فتاح يحاول يتوفق يراوغ، يزري تاكورت ي محمد ولحاج، دار يزير البركاوي، ولكن ولحاج يتوفق، ماريس البركاوي، ربما إلا marquage individuel، تاكورت دار جبيرة، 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 جبيرة يومز تيزي، جبيرة، جبيرة يحاول يلد تاكورت ي ومورار ليس مويتيس، يتوفق يحصل تاكورت، يومز تاكورت يراوغ ليس مويتيس، س دار سعد فتاح، سعد فتاح يزري س بات تاكورت س دار صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال، شوكيو دار فيفيان مابيدي، تيكريت دار صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال يزري تاكورت ي الهاشمي، الهاشمي، ولكن الدفاع ن الحسنية ن أكادير، المهدي المرابط. إذن ستاتيا تاكورت يفولكين سيتنا لي مورارن تدور دار تقريبا خمسة ن يمورارن ن الرجاء البيضاوي. تلعب يعني، تلعب تاكورت يفولكين سيتنا ل يمورارن ن الرجاء البيضاوي. ماشان المهدي المرابط يسوفغ تاكورت س تغمرت، تغمرت الرجاء البيضاوي. إذن رضوان المرابط يتحي تاكورت. را يلي أسنيفل دار تربوت ن الحسنية، دا قال تربوت ن الرجاء. إذن را يفاغ ومورار عبد الحفيظ ليركي، را يكشم محسن العشير. إذن را يفاغ يان وسط ميدان هجومي، يكشم المدافع. المدافع يعني، تبين تقريبا تيليت ن عبد الهادي السكتيوي تبين. غير را نزر ولا حمزة بورزوق، حمزة بورزوق س تينيلا ن الرجاء البيضاوي يستحتال ولا نتا. إذن محسن العشير يعني محسن العشير را يلعب غيلاد عبد الهادي السكتيوي س خمسة ن يمزاغ. خمسة المدافعين عبد الهادي السكتيوي. غ مراوت توسديدين لي بغامان ي تاكورت صلاح الدين عقال. تاكورت تغمرت صلاح الدين عقال. حمزة بورزوق يومز تيزي أد يكشم. أيضا صلاح الدين عقال. صلاح الدين عقال يلد تاكورت، ولكن الدفاع الحسنية، إسماعيل الحداد. بغاما تاكورت دايما دار يمورارن ن الرجاء، سعد فتاح. سعد فتاح دار ومورار، مباشرة دار صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال. أي، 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 تاكورت ربما إلا إيضيو. إلا إيضيو ن ومورار ن الرجاء الدار البيضاء، فيفيان مابيدي. إذن را يلي وسنيفل دار تربوت ن الرجاء الدار البيضاء، حمزة بورزوق. إذن را يكشم حمزة بورزوق، بلا شك را يفاغ ومورار ليس مويتيس. إذن ماكان عند البلاصة بلاصة، يفاغ المهاجم، يكشم المهاجم. حمزة بورزوق ربما خسر ومو، يسمى ليس مويتيس، يكفى على ذا سلان. ولا السلمية كحمي بغامان غ ودم ويسين المخار، را يكشم حمزة بورزوق، يتسن يكان حماس المهاجمين اللي قاعدين نشيطين. حمزة بورزوق يمشي لنا أولونز دام، يتويسن، أمورار يكان دار الأصل نس الرجاء البيضاوي، كان يلعب غ تربوت المغرب الفاسي، يلعب ولا تربوت الوداد تنمر، دا الوداد، لا، شباب المسيرة. شباب المسيرة، أمورار يتويسن، ماكان تغامس تقريبا 6، 7 ن توسديدين، ورجاس ميسكر يا ماسن 7 ن توسديدين دا منيد الحسنية أكادير، أن الحسنية أكادير لا دارس l'avantage ن سنات تمسويتين، الرجاء البيضاوي مقار د صدارة تمام تيمسويت، تيس كرات، الحسنية أكادير تفوق س كرات توسديدين، ناض س كرات توديمين، كرات نقاط، يتاجان تربوت ن الحسنية أكادير، التيات سيتروبا، يستفايدن س كيان تسلت. إذن هاتي تاكورت دار الهاشمي زكريا، الهاشمي زكريا دار صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال، ربما راه نزرا غ ودم ويسين ل المخار صلاح الدين عقال أنه يتحرك، فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي، س دار سعد فتاح، سعد فتاح يزري تاكورت مبوسي، مبوسي تازلماط، ماريس كرب، مبوسي، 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 مبوسي يحاول يلد تاكورت، ولكن الدفاع الحسنية أكادير، يعني رانا إحنا بديع أووك كا إترين المقارنة تا فهد الأحمدي غصاد رانا سبين مسدقة الحارس اللي دار تلا التجربة يزين. غاينا يوجان عبد الهادي السكتيوي يا نصر غمير الحسنية أكادير، لأن سنويد المجهد، هشام المجهد، يان وعريم، يان وحطاي دارس لا يمال مقورن، يمشي لنا السن، س تغزي دارس لا يغزيف، ولا س لعمر سول يمزي، تقريبا 91 و 92 يزيد هشام المجهد، مشان إمغابا زوند غيد ن الحسنية د الرجاء البيضاوي، إلا زمايلي يان وحطاي دار تلي تمزويد نغد تجربة مقرانت، أيا ف إبيد منيد إمرارن ن الرجاء البيضاوي. إذن تيتي ن وزنزري إ الفايت ن الحسنية ن أكادير بتدخل زكريا الهاشمي، لقدام ن ومرار إسماعيل الحداد. إذن الدقيقة 84، تقرب الدقيقة 85. إذن ربما رانا تيفوت أيوز إ وكدود، رانا أيوز إ وكدود. يكون يربح جوج الحسنية جوج الرجاء، لأن نزرا الفراجة، تحمس نسوغرس بدون تمازيغت. مش رانيني أيوز إ تروبا س سنات، لأن فتح يان المقار إحلا بهرا. نزرات مسودين أيوز إ وكدود، لأن نزرات الحمد لله أر غيلاد أكدود تلا كيس رايات الروح الرياضية. مش را نزر غيلا تيتي ن وزنزري إ الفايت ن الحسنية ن أكادير تشكل الخطورة ف ماس خالد العسكري. إذن تيتي ن وزنزري إ الفايت ن الحسنية، المهدي أوبيلا بلا شك تاكورت تيتي ن وزنزري رتشن المهدي أوبيلا، ولكن أوهو. الدفاع ن الرجاء البيضاوي تحيد تاكورت س ماس ن تغمرت. إذن حمزة بورزوق، حمزة بورزوق إشكاد يعاون المدافعين ن تربوت ن الرجاء. إذن حمزة بورزوق تحيد تاكورت س ماس ن تغمرت. والنظام يا غوان أر ياكا تلالت إ إنمزاغ غايا د تينين ويدي لايدرس إتينين الحسنية تسول، الحسنية ن أكادير تسود، را تسود تيمسويت ياضني. إذن تاكورت دار ومرار ن الحسنية ن أكادير المهدي أوبيلا، اسمع درك العمليات، دار ومرار إسماعيل الحداد بلا شك را يمستيزي. إسماعيل الحداد ما را يسكر، إسماعيل الحداد يوت تاكورت، هي تاكورت حاول يباغت أحطاي ن الرجاء، مشان فوق ما يتيني تاكورت ن تيتي، 5 متر و50. إذن الدقيقة 86، ست سيتي كريتيات، بلا شك، أيوز إ يتمتا له حديد السات اللي تيموتو اللي ولان الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة المغربية، المخرج، سي خالد المسكوري، الحاج خالد المسكوري، ولا مسوفغ أمداكل نغ سعيد أحفور. نعم، أيوز إ يتمتا اللي ولا الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة المغربية. تاكورت تحضر دار المدافعين ن تربوت ن الرجاء، دار سعد الفتاح، سعد الفتاح ما را يسكر، سعد الفتاح قدامس فيفيان مابيدي، إزري تاكورت إ الوادي، الوادي مشان إزوار سيس المهدي المرابط، المرابط تحيد تاكورت س مسنا إزيرك، إزيرك إ الفايت، إزيرك إ الفايت ن إنحن ن الرجاء، تاكورت دار الوادي، الوادي ما را يسكر، إحاول أي راوغ الوادي. دار مبوسي الوادي، ولكن الدفاع ن الحسنية ن أكادير، المهدي المرابط. المهدي المرابط يحاول يزيد تاكورت إ بديع أووك، بديع أووك، تاكورت تفاغ، تفاغ س مسنا إزيرك، إزيرك إ الفايت ن الرجاء. أولحاج، أولحاج دار فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي دار سعد الفتاح، دار سعد الفتاح، دار الهاشمي زكريا، الهاشمي، الهاشمي، الهاشمي دار صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال ما را يسكر، صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال. س دارات ما را يسكر صلاح الدين عقال يومستيزي. إذن تاكورت تيل تاكورت ربما تشكل الخطورة ف مسنا ن الحارس ن الحسنية، ولكن تاكورت تشتم مباشرة دار إموران ن الحسنية، د المدافع ن الحسنية المهدي المرابط، ولكن زوارن سيس المدافعين ن تربوت ن الرجاء. إذن تاكورت دارات، دار وحطاي ن الرجاء خالد العسكري، خالد العسكري دار ومرار سعد الفتاح، دار أولحاج. أولحاج، أولحاج يومستيزي، إزري تاكورت إ فيفيان مابيدي. فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي إزري تاكورت إ صلاح الدين عقال، صلاح الدين عقال س دار الهاشمي، الهاشمي دار صلاح الدين عقال. ربما أفان اللاعبين ن تربوت ن الرجاء تيموكريسين إ كود الدفاع إبيدن ن تربوت ن الحسنية ن أكادير. فيفيان مابيدي، مبوسي، تاكورت مباشرة دار المدافعين ن تربوت، ربما ور إلا ومسافرو نكر إنحا المدافعين ن الحسنية د وحطاي فهد الأحمدي. لأن نزرا ربما ور إلا ومسافرو نكر عمر تحلوشت د وحطاي فهد الأحمدي. عمر تحلوشت يوت تاكورت ما كان فهد الأحمدي ور يومز تاكورت، لأن مر يومز تاكورت هاد إسينسي ونفراي تيتي ن وزنزري، تيتي ن وزنزري أماس ن ومكوز متكرر ن تشقف ن الحسنية ن أكادير. إذن تاكورت تيكريتيات محسن العشير، محسن العشير إحيد تاكورت س ماس ن تغمرت. تيتي ن تغمرت الدقيقة 88. تيتي ن تغمرت إ الفايت ن الرجاء الدار البيضاء. را نزايد أ نزر مشان مزمز أي را يزايد ونفراي. ربما را يزيد نيحه كراط، كراط أر ربعة، كوزت، كراط أر كوزت. تيتي ن تغمرت دار الرجاء، جول! تاب السويدي السوتين بلا شك إسماعيل بلمعلم، إسماعيل بلمعلم. الخطأ ن الدفاع ن تربوت ن الحسنية ن أكادير. إذن 4 قدام 3، الثلاثة تكريتي هذه الدقيقة 88. 89 السنة. إذن الدقيقة 89. 89. الدقيقة 89، 66. إذن تاكورت مباشرة الدفاع ن الحسنية ن أكادير ترزات، تاكورت مباشرة يقرس أمورار بلا شك مبوسي. إذن نزرا أمورار مبوسي. بالمعلم. تدحو أمبوسي، تدحو ن اللاعبين ن الحسنية ن أكادير. على كل، يقاد الحال، تتحمس ن أمورار محمد الدوس، مشر النامس تنيسوا إسماعيل بالمعلم. إذن يان حماسنا ن أكدود ن ترابوت ن الرجاء. إذن 4 قدام ن 3 س تمسويتين ح أمقابل ن غصاد، يكا سنات تفوكلا باهرا مقورن، يقال غصاد تفوكلا باهرا مقورن ح أمقابل ن فارس، أوغرس تبدوت ن تمازيغت. إذن نزرا أنفكور ويس كوز، توفيق كورار، 5 تسدادين ربما أ را يال أنفكور. إذن تيرميت إلفايت الحسنية أكادير، بديع أوك، ما را يسكر بديع أوك، بديع أوك. أي، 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 تاكورت ربما تشكل خطورة، ولكن تاكوكن ف أحطاي خالد العسكري. إذن نتعب الدقيقة، رانا 89 د يان مناوت الثواني. إذن 5 تسدادين ربما را يزيد أنفكور، رانا الدقيقة 90. إذن إيس الرجاء راد أنس الحظوظ نس، أن سوينا مسعنا. إذن حمزة بورزوق، ولكن الدفاع ن ترابوت الحسنية أكادير يبيد كوكي منعان. إذن تاكورت دار إيمورارن ن الرجاء، دار سعد عبد الفتاح، دار الهاشمي، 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 دار فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي، ولكن الدوس إيحيد تاكورت، تماس ن تغمرت. إذن نزرا محسن العشير. نزرا الرجاء البيضاوي، غيلاد يان الدرك مقورن س تيني الحسنية أكادير، ن الرجاء البيضاوي ف الحسنية أكادير. إذن بخصوص ما يتسمى درك يكوتن، درك يكوتن ف الدفاع ن الحسنية ن أكادير. تيرميت إلفايت الحسنية أكادير، إسماعيل الحداد. إذن 5 تسدادين إيزيد أنفكور. بديع أوك، بديع أوك. نزرا كولو إيمورارن ن الرجاء البيضاوي أر تمون د تيرميتين. 5 تسدادين إيزيد أنفكور. نزرا كولو إيمورارن ن الرجاء البيضاوي أر تمون د تيرميتين، لأنه راه 5 ن تسدادين، 5 ن تسدادين منيد الرجاء البيضاوي أفاد أد تاغول إ أمقابل. لازم الحسنية ن أكادير تاسي تمسومة تامقرانت، أفاد الرجاء البيضاوي أور ني تاو ترتن ن أحطاي فهد أحمدي. أتفوق الحسنية ن أكادير س 4 ن تمسويتين منيد 3، يات تيافوت إيفولكين إ الحسنية ن أكادير، يان أمقابل أمقران، تفوكلا تامقرانت، إ الحسنية أكادير، إ الرجاء البيضاوي، إ مناين، كولو ما يتدفورن البطولة تانامورت. أسنفل إلفايت الحسنية، أحمد الفاتحي را يشغل لبلاصت ن بديع أوك. بديع أوك يسكر أيلي فلاس إيلان، يسوان سنات تمسويتين، سنات تمسويتين. إذن ربما نزرا أكدود تغلا غالت، عاود التشجيعات يكوتن إ بديع أوك، أعريم، إيمال ن الحسنية أكادير د ترابوت الوطنية. را يفاغ، را يشغل لبلاصت نس أحمد الفاتحي لي دار التجربة تامقرانت، ترابوت الحسنية ن أكادير، يويس ن نواحي ن بني ملال. الفقيه بن صالح. الفقيه بن صالح، نيح. أحمد الفاتحي يتوجات، يسن يتنيلان الفقيه بن صالح، يتنيلان بني عمير. أمورار يوين سنات البطولات. ترابوت الحسنية، ترابوت الحسنية ن أكادير. إذن را نزر إيس را يلي كرا ن تيافوت إلفايت الحسنية ح أماس ن 4 تسدادين لي بقانين قبل يسينسك أنفكور عادل زوراق ماس را يكتمي أمقابل ن غصاد. إذن تاكورت ح أماس ن إيزيريك، إيزيريك إلفايت ن الرجاء، تاكورت مباشرة دار خالد العسكري. خالد العسكري دار إسماعيل بالمعلم، دار محمد أولحاج، محمد أولحاج ما را يسكر، محمد أولحاج ربما يحاول يال تاكورت، محمد أولحاج، دار إسماعيل بالمعلم، إسماعيل بالمعلم يول تاكورت، يحاول تيزري إ صلاح الدين عقال، ولكن يسوري تيد عادي تحلوش دار أمورار لي كان، أمورار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا دار إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد، تيرميت إلفايت الحسنية ن أكادير، إسماعيل الحداد يكشم معترك العمليات، إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد، أي، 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 تاكورت ربما تشكل خطورة غ أماس ن الدفاع ن الرجاء ن أكادير، الرجاء ن الدار البيضاء، مليح، ولكن محمد أولحاج، إذن كنت تماس نديدي ن تغمرت. الرجاء ن أكادير، السنة على لان داري مصواد دار الهواة. يقاد الحال، يقاد الحال، تشريف ن أكادير. إذن أنت كنت ح أماس ن تغمرت إلفايت الحسنية ن أكادير. إذن المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا راه كنت تيزي ن تغمرت. توسدادت تيس كرات تلعب غ أماس تسدادين، مباشرة. تفاغ س أماس ن 5 متر و50، إلفايت ن الرجاء ن الدار البيضاء. سنات تمسويتين منيد الحسنية ن أكادير، سنات تمسويتين منيد الرجاء البيضاوي. إذن ها تلا تاكورت دار جبيرة، جبيرة ما رايسكر، جبيرة يحاول أيراوغ. يزيد تاكورت سعيد عبد الفتاح، سعيد عبد الفتاح دار فيفيان مابيدي، دار بلمعلم، بلمعلم دار الهاشمي، الهاشمي راه دار بحال الدكان سد غلين، تم معترك العمليات ن الحسنية. تاكورت، ولكن الدفاع ن الحسنية ن أكادير. الدفاع ن الحسنية المهدي عمر تحلوش النيه. دار البركاوي، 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 دار أومارير ن الحسنية ن أكادير، المهدي أوبيلا، ولكن تاكورت مباشرة. دار أحمد الفتيحي، أحمد الفتيحي، را ييني غ يسلا، أور يلا إيدي ما يتيني ف تكورت، أور يفا، أور يفا تاكورت. إذن إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد، كان إسماعيل الحداد. تيتي ن أومرقيد، تيتي ن أومرقيد، تيتي ن أومرقيد. إسماعيل الحداد، تدخل ن سعيد عبد الفتاح. إذن تلفو تاوراغت سعيد عبد الفتاح، سعيد عبد الفتاح تلفو تاوراغت. الدقيقة 94. إذن الدقيقة 94، خوسي روماو، أر يفال أكدود ن الرجاء، أكدود ن الحسنية النيح. رسل إسماعيل الحداد يراوغ سفيان، يراوغ زكريا الهاشمي. ماشا سعيد عبد الفتاح يلوحت غ وماس ن معترك العمليات. يسينسك عادل زوراق تيتي ن أومرقيد، ضربة الجزاء إ لفايت ن الحسنية ن أكادير. إذن الدقيقة 94، ضربة الجزاء إ لفايت ن الحسنية ن أكادير. إذن 4 لقدام ن 3، ربما تيلي تيس سموست، نغد أور را تيلي. على كل أن نزر بغا مان توس دتي بغا مان باش يسينسك أونفكور عادل زوراق. ماس را يك تمي ن أوموقار ن غاساد. نزرا دارت ما يدير لي د يدرم قران س تيني لان إمارارن ن الرجاء البيضاوي. يا تورمي تامقرانت إ ترابوت ن الحسنية ن أكادير، تزارت سيدي زيتاوي تيتي ن أومرقيد. أن زدم غ سوس نغدا، إسماعيل الحداد. هجوم سريع س تيني لان إسماعيل الحداد، كان يزري س أوحضاي خالد العسكري، ماشا كان يصدرت سعيد عبد الفتاح، يسوفغ أسد ونفراي. عادل زوراق تنفر توراق، تيتي ن أومرقيد إ الحسنية ن أكادير، يتزمم إ الحسنية ن أكادير، يكمل أومغابال. أيان ترا الحسنية أرا الرجاء البيضاوي. يكمل أومغابال. راد يكمل أومغابال. راد يكمل أومغابال. إذن تيتي ن أومرقيد، ضربة الجزاء، إسماعيل الحداد بلا شك لقدام ن خالد العسكري. عادل زوراق يسينسك. إسماعيل الحداد. إسماعيل الحداد، أنفكور يسينسك. يسينسك، إسماعيل الحداد. يس را يتوفق على سودة تاسويت تيس سموست إ لفايت ن الحسنية ن أكادير. گول! إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد د تاسويت تيس سموست إ لفايت ن الحسنية ن أكادير. إذن ربما راه عبد الهادي السكتيوي، أيوز نك، أيوز إ ترابوت ن الحسنية ن أكادير. 5 لقدام ن 3، السي فضلاوي، يسان الضلوك، يسان السدور وكل المير. تقريبا السي العلالي، أو ديان أور را ييني معناه أور را تقلت تظهر الحسنية ن أكادير س وودم أد، س وسوير أد، لقدام ن الرجاء البيضاوي، يات سغ ترباتين مقورنين، الرجاء البيضاوي أور تظهر س وودم، ماشا أوريد الرجاء البيضاوي لي نسن، نزرا نويد، دا نتيكتي ياد، نتيكتي ياد، أيوز إ إمارارن ن الحسنية ن أكادير، يظهر س وودم إفولكين ليان، ترابوت تامقرانت، يظهر نويد الحسنية ن أكادير، راد تاشك إ لمقابلة دوش كان، الحسنية ن أكادير، را تيني أوال نس. يا مغابلة دوش كان. إسماعيل الحداد لي يكان ترابوت ن الطاس، الاتحاد البيضاوي، سبين مسد. إمارارن كولو يسلم الزين، وداروا ثلاث مزويد. إذن أنفكور يسينسك ماس يكا تمي ن أوموقار ن غاساد، 5 لقدام ن 3. تيفوت يصل إ لفايت ن الحسنية ن أكادير لقدام ن الرجاء، الضربي را نسكتي ماسد الحسنية، السوالس ديال تسويتين، بديع أووك 2، البركاوي، ليركي، د الحداد، الرجاء، لسمويتيس، سنات تسويتين د بلمعلم. أمين العزاني، من اللي بدل مزيد غريب، غما أبلا دالخ الصحة. نشكر حاج فتح الوحدة الساتي ولا الشركة ن الإذاعة والتلفزة المغربية. نشكر حاج فتح، محمد فضلاوي، د الحسين العلالي، أر تيكلت ما تكلم قدام.